Ижәлар рҟынтә ауал дуӡӡа иқәуп ашәҟәыҩҩы. Дыҩлароуп, дыҩлароуп, дыҩлароуп. Адунеи иаирдырроуп зхәы иаҭәҳәаны изфо, анцәагь дызмоу ижәлар. Зхәыцрақәеи зыгәҭыхеи зыжәлар рхьаа иадызҳәалаз ашәҟәыҩҩы Алықьса Џьениа иԥсҭазаара зегьы ирҿиареиԥш аԥсуа милаҭ рхақәиҭратә қәԥара иазикит. Уи аԥхьаҩцәа аӡәырҩы дрылаҵәаны дҟалеит еицырдыруа ипрозатә рҿиамҭақәа рыла. Аԥхьаҩцәа еиҳарак дызларгәаԥхо ажәлар рбызшәа ибзианы иахьицааиуаз азоуп. Амилаҭтә шәҟәыҩҩы ҳәа ззырҳәоз ауаҩы, ижәлар дшыртәызгьы, иман аҭаацәаратә ԥсҭазаарагьы. Уи иҭынхацәа ргәалашәараҿгьы даанхеит аҭаацәара аиҳабы, абык иаҳасабала. Я всегда ощущала, что я за своим отцом. То есть это было вот такое вот качество. Он вообще был боец сам по натуре. И эти его качества всегда как-то для нас это была большая защита. Конечно, и нам от него это в наследие достались такие качества. То есть я никогда не чувствовала себя несвободным человеком. То есть мой отец, вот когда он умер, многие говорили: «Кто теперь за нас скажет правду?» Алықьса Џьениа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иааирԥшуаз аҿагыларақәа ирыхҟьаны, иҭаацәеи иареи акыр ауадаҩрақәа рхыргеит. 1978 шықәса рзы апартиа далырцеит, напхгара зиҭоз ажурнал «Алашара» аредакциа аҟны аусура даҟәырхит, аҭыжьырҭахь днарышьҭуамызт. Аха иахьа уи иԥсҭазаара адаҟьақәа џьоукы ирыԥсахырц иалагеит. Наша семья очень, конечно, пострадала в то время. Вот это письмо 78-го года. Он единственный, кстати, из подписавших был кандидатом, членом правительства, кандидатом в члены обкома. Естественно, на него и гонений было больше. То есть, когда сейчас вот говорят о том, сейчас заново как-то это все озвучивается, и вот ровесники моего отца, вот эта информация, воспоминания, которые мы слышим, конечно, все это не совсем так, как было. Алықьса Џьениа иԥҳа ишаҳзеиҭалҳәаз ала, иара аԥсра аҽнынӡа икалам шьҭамҵакәа аҩра даҿын. Аибашьра ашықәсқәа раан уи дахьыҩуаз абӷьыцқәа ахьимамыз гәалас иман. Аиҳаракгьы иара иҩымҭақәа рҿы иааирԥшуаз аибашьра атематика акәын. Уи иԥҳа лгәалашәараҿгьы реиҳа иаанхаз аибашьра ашықәсқәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа роуп. Во время войны я когда уходила, он никак, он мне, ну, это, конечно, трудное было решение, я же тоже уже была, мне было 32 года. И как, наверное, моему отцу было тяжело согласиться с этим моим решением, он ни разу мне не сказал: «Вот не иди». А вот когда было мартовское наступление, и мы потеряли всех наших друзей просто в одночасье, он приехал, ну, мне казалось, что он все время рядом. А может быть, он действительно приезжал, смотрел и уезжал. Но когда было мартовское наступление, и он приехал, единственное, что он мне сказал: «Ибылымшозар, баала». То есть он меня как бы даже укорил, если вот ты решилась, но ибылымшозар, бсыцны баала ҳәа. Ну, мне даже перед ним как-то вот уже было и неудобно решиться на это. Хотя было страшно и тяжело. Ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаара далҵит аҩны. Иахьа уи иҭаацәара напылаҩырақәак рыда иусумҭақәа рҟынтәи акагьы рызнымхеит. Аибашьра ашықәсқәа раан урҭ рыҩны иақәлан зегь ԥхасҭартәит. Уи иԥҳацәа еидыркылеит икьыԥхьымкәа инхаз истатиақәеи 78 шықәсқәа рзы Шеварднаӡеи иареи реиԥылара иазку игәалашәарақәеи аԥхьаҟа рҭыжьразы. Папа умер на даче, в полной нищете, потому что после войны мой отец сказал, что я в чужой дом не зайду, мне взамен моей квартиры что-то дадут. Ну, ничего. Ну, и он вообще был, конечно, на благо не настроен. То есть ему вообще мало что нужно было. Он вел такой аскетический образ жизни. Абаҩхатәра ду злаз ашәҟәыҩҩы ирҿиара хыхь-хыхьла акәымзар иҭызҵаахьоу зынӡаск ыҟаӡам. Иҭаацәа ргәы днархьуеит иара убас уи иҩызцәа аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, аӡәгьы дахьыргәаламшәо, аха дара рхаҭа ргәаҵаҿы уи даанхеит, ахааназы имиаӡаауа, изҿыԥшуа, иӷәӷәоу уаҩны. Что-то вот такое вот витает у нас в доме от отца всегда, что вот моя дочь, которой всего 10 лет, она говорит: «Как я скучаю по дедушке». То есть обязательно. Вот что-то, конечно, отец мой и в семье, я не знаю, какое там вот, я думаю, что воспоминания о себе, может быть, не всегда приятные, он оставил много где. Да. Но для нас это был, конечно, такой колоритный, очень сильный человек. Уҩымҭақәа зегьы иреиӷьушьои, исазҵаалоит зны-зынла. Изымҩыц, сҳәоит сара. Ашәҟәыҩҩы ажәлаҟьаҩ диҩызоуп. Иҭахгәышьоуп иԥкааны днеилар. Аха рыцҳарас иҟалаз, агәыӷрақәа наскьагахеит. Ажәра ааигәахеит. Зегьы ушырзахьымӡо ангәоуҭалак, иаҳа уԥсы злоу темак рылухуеит. Уажәы, аӡы иҭаҳаз ахаҳә аиԥш сҵаакәкәала ашықәсқәа рыҵахь сцан, аҵыҭәеи ашыцлымшәи зқәиаахьоу, аԥсабара иарҩашьаз Анаҟәаԥиатәи абаа хыжәжәар сыҩноуп. Акәша-мыкәша сыҟоуп. Абри аԥсадгьыл сзеиқәзырхаз ажәытәӡатәи аԥсуа сишьҭоуп. Са сгәанала, Алықьса Џьениа иҩызцәоу аԥсуа прозаикцәа маҷҩуп. Сара иахьынӡаздыруа, уи аԥсуа литература, еиҳарак нас иара апроза, асахьаркыратә проза иалеигалаз аҿыцрақәа рацәоуп. Иааизакны акәзаргьы, ҭыԥс иааникыло Алықьса Џьениа иахьатәи аԥсуа прозаҿы, иараҿы убри ҳалацәажәар сҭахын маҷк аҟара. Борис Алмасхан-иԥа, шәара, нас астудент ԥсҭазаара аахыс шәеибадыруан Алықьса Џьениеи шәареи. Убри нас раԥхьаӡатәи иалагамҭагьы, раԥхьаӡа аҩра инапы наиркыз нахыс, шәызҿлымҳан ирҿиамҭа. Убри аамҭақәа маҷк ишәгәалашәыршәар сҭахын. Алықьса Џьениеи сареи раԥхьаӡа ҳахьеиқәшәаз ауниверситет аҿоуп. Ауниверситет аҿы иара ахԥатәи акурс аҿы дыштәаз, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет дҭалеит иара 1950 шықәса азын. 50 шықәса азыҳәан Аҷандаратәи абжьаратә школ далгеит, уи даналга, иара ашықәсан Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет, Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша дҭалеит. Убра ахԥатәи акурс аҟынӡа днеит, иара ибзианы аҵара иҵон. Нас убра ԥсҭазааратә ҭагылазаашьа бааԥсқәак ҟалан, егьин. Ажәакала, аԥсуара еимакны, шәануа ҷкәынаки иареи аҭыӡшәа рылибахын, дҭырцартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Аха зегь дара роуп, ашықәсан, адырҩашықәсан дҭалеит. Аҵара иҵон иара ианакәызаалакгьы ибзиан. Қарҭ ишыжәдыруа еиԥш, ҳара иҳаман алитературатә кружок, аха уи алитературатә кружок мацарамызт, уи аԥсуаа рхеидкыла акәын, шәибжьҩык ҳалахәын сара убраҟа аҵара анысҵоз аамҭазы. Уаҟа Алықьса даара ибзианы дацхраауан, аҿар, ҿыц аҩра иалагазгьы дҳацхраартә аҟара дыҟан, избанзар, усҟан иара иажәабжьқәа икьыԥхьхьан, агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аҟны афельетонқәа икьыԥхьхьан, ала дудыртә дҟалахьан. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ну, 55 рзы далгеит. Нас агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аҿы аусура далагеит. Зны ус корреспондент ҳасабла дыҟан, нас акультуреи абзазареи аҟәша еиҳабыс дҟалеит. Аиашазы убра даныҟаз, иахьа шәҟәык зааира астатиақәа икьыԥхьит убысҟан. Ашәҟәҭыжьырҭаҿы, «Алашара» аҟны уаҟа редактор хадас дыҟан иара уаҟагьы, убасҟан иоуит иара Аԥсны акультура дшаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа. 60 шықәса рзыҳәан раԥхьаӡатәи «Сышьха ақыҭа» ҳәа ажәабжьқәа икьыԥхьит, аҩбатәигьы ажәабжьқәа ракәын, анаҩсан, ишыжәдыруа еиԥш, уи иажәабжьқәа, иповестқәа рнаҩсангьы ароманқәа, хроманк ҳзиҩит. Са сгәанала, абарҭ зегьы азин ҳарҭоит ҳара, уи ҳара иҳарҭоит, иҳарымҭоит акәӡам. Алықьса Џьениа иреиӷьу ҳаԥсуа прозаикцәа рыгәҭа игылоу иоуп. Уасил Шамон-иԥа, алитература ҭҵааҩык иаҳасабала, шәара нас Алықьса Џьениа ирҿиамҭақәа иаҳа инарҵауланы шәырзнеихьеит, кымкәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа аусумҭақәагьы аԥышәҵахьеит. Прозаикк иаҳасабала аԥсуа литература иҿыцны иалаигалаз ҳәа шәара шәгәанала иҟоу арбану? Иара иԥсы анҭазгьы, иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахьгьы Алықьса Џьениа уиаҟара дыгәцаракны дрымаӡамызт алитератураҭҵааҩцәа. Иашоуп, Борис Алмысхан-иԥа истатиа ыҟоуп, Славик Бигәаа истатиа ыҟоуп, Артур Артиом-иԥа Аншба истатиа ыҟоуп, Гьаргь Костин-иԥа истатиа ыҟоуп, Славик Бигәаагьы ԥыҭк ыҟоуп, аха даараӡа имаҷуп. Уи аганахьала... Уара устатиагьы ыҟоуп. Уи аганахьала, ҳәарас иаҭахуи, Алықьса Камыгә-иԥа Џьениа ирҿиара аҭҵаара иаҭаху рацәоуп. Иҟоуп, аҳәап, ҳа ҳҿы Аԥсуа институт аҿы аус зуа астудентцәа бызшәа аганахьала ирҿиамҭақәа ҭызҵаауа, аха иааидкыланы алитератураҭҵаара абри даналагаз инаркны ахи аҵыхәеи еимдо уи аҩыза аусумҭа иахьа уажәраанӡа иҟаӡам. Егьыс, ҭыԥс иааникылои ҳәа шәанҵаа, сара изӡом, исцәымӷуп абри аҵыхәтәантәи аамҭазы дуӡӡоуп, егьуп ҳәа аҳәара. Сара исҳәарц исҭаху иоуп, дхатәроуп, иҭыԥ ааникылоит аԥсуа литератураҿгьы, аԥсуа прозаҿгьы ҷыдала, избан акәзар, иара проза иаҳараӡак иҩуаз, апоезиаҿы данмаҷыз акы ҩмиуазар, нас икьыԥхьны ишәҟәқәа ирныланы ҳәа иҳаздырӡом. Уи зегьы ҳаднаҵоу иоуп, егьырҭ аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дызлареиԥшыми ҳәа азҵаара нықәшәыргылозар, ну, убас шәа иҟасҵоит уи азҵаара аҭак. Ишьаҿақәа, вот, аҩра даналага инаркны иубарҭоуп иаҳа-иаҳа ишеиӷьу. Уи Аншбагьы иҳәоит, егьырҭ иҩымҭақәа ирыхцәажәақәо ирҳәоит. Ҳәап, аԥхьатәи еизга 60 шықәса рзы иҭыҵызи, 64 рзы иҭыҵызи, нас анаҩсан иҭыҵызи, нас ироманқәа. Ироманқәагьы еиԥшӡам, акы документалтә ҟазшьа амоуп, егьырҭ даҽа ҟазшьак рымоуп. Значит, «Ацәаҟәа аабатәи аԥштәи», «Анымираҳ — ҩыџьа рынцәахәи». «Анымираҳ — ҩыџьа рынцәахәы» абри Фрейд иусумҭақәа дрыԥхьан ишыҩыз аҟара уаҩы ибарҭоуп. Уи иазгәеиҭахьеит Слава Бигәаа. Аилкаарагьы ахынӡахәҭоу иҳамоуп ҳәа сыҟам. Избан акәзар, убриаҟара иҵаулоуп, исхашҭыз, Мушьни Таиа-иԥа Лашәриагьы иҩхьеит уи иазкны статиа. Изысҳәо, инапкымҭа, исахьаркыратә бызшәа, уи ҳәашьа амаӡам, даараӡа ауаҩы датәнатәо иҟоуп. Иаҳҳәар алшома, Алықьса Џьениа исахьаркыратә прозала, иаҳҳәап, аԥсуа литературатә бызшәа ирбеит, ирҵаулеит ҳәа? Аԥсуа литературатә бызшәа ганкахьала ус ҳҳәар ҟалоит, ирҵаулеит, ирбеит ҳәа, даҽа ганкахьала иара абызшәа ахаҭа алшарақәа, абжьааԥнытәи ҳцәажәараҿы ахархәара змам ажәақәа, нас еиуеиԥшым аилкаарақәа рызнеишьа, рцәыргашьа зҳәаз еиԥш, уи ианыԥшуа дҳәоуцыԥхьаӡа, дҳәоуцыԥхьаӡа, арҿиамҭа. Ибызшәа цәыцәын дара. Да. Насгьы литературатә бызшәа. Истиль иахьатәи ҳапроза аҟны дара излабеиаз рацәан. Ҳәарас иаҭахуи, уи амакшьа амаӡам. Иара драматә ҟазшьа аман иԥсҭазаара ахаҭа, аха играждантә позициа даҽакы иузаламҩашьо иҟан. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, нас, ҳара ҳҿы ашәҟәыҩҩы мацара дакәӡам, уи еиҳа уаажәларратә усзуҩуп аԥсуа шәҟәыҩҩы, дарбанзаалакгьы. Иара аԥсуа шәҟәыҩҩы иакәым, аԥсуа сахьаҭыхҩгьы ус дыҟоуп, нас, убас иҟоуп ҳразҟы, аха Алықьса Џьениа ианиаамҭаз, нас, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәангьы акыр ихигахьан аԥсуа милаҭ қәԥара дахьаӡәыкыз, ақәԥаҩцәа дахьрывагылаз, дахьрыдгылаз азыҳәан, граждан позициала, патриотк иаҳасабала, маҷк ишәҳәар сҭахын убри аганахьала иҟазшьақәа. Ари, ани, ҳмилаҭ хақәиҭратә ҵысра далан. Аӷьараҳәа зҿахәы зҳәоз уаҩын. Лыхны дықәгыланы иҿахәы иҳәон, даҽаџьара иҳәон. Уи аҟынтә ас еиԥш иҟаз ауаҩы усҟаны даара ирҭахызаргьы, ани, ҳаиҳабырагьы идгыло иҟалаӡомызт. Уи иара иусқәа ирԥырхагон. Иара ани Ҭасраҟәа дцаны аҩны Аҟәа анхара далагеит, аусура далагеит уигьы, аха уигьы қьафураҵәҟьа иахымҟьаӡеит. Уи аус зуп иҳәеит, аха араҟагьы аусурҭа имоу акы ихашәуаӡом, ма арҿиаратә усура дасалагап иҳәан, аӷьараҳәа ус иуан, ирҿиаратә усура иаҳа ирыӷәӷәарц азыҳәан. Егьыс, ҳәарас иаҭахузеи, играждан позициа злаиԥырхагаз ирцан, уи алафқәагьы рҳәон, егьиуан, иара ицын аами, избанзар, ну, ажәакала, дахьахьдырхәқәаз рацәоуп. Иара имацарагьы акәӡам, ус иҟаз ҳаҷкәынцәа рацәаҩымзи. Ишәгәалашәо еиԥш, иара аредакциа, ажурнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан 75 инаркны 78-нӡа. Избан 78-нӡа? Избан акәзар, абарҭ аусқәа Борис Алмысхан-иԥа зыӡбахә иҳәаз иахҟьаны амаҵура дамырхит, иара иеиԥш даҽа ҩыџьа, Иури Гәдис-иԥа Аргәыни Ахьиба Лиосики апартиагь иалырцеит. Уи жәаҳәара мариоуп ара ҳахьтәоу, аха уи аамҭа азыҳәан ас амаҵура амхра, алахьрыҭара, апартиа алхра иаанагоз ԥеиԥш рымаӡамызт арҭ ауаа ҳәа ус акәын. Аиашазы, нас ажәлар гылан, ирыдгылан, ирыхьчеит, уи даҽа зҵаароуп, аха уи аамҭа азыҳәан ихигаз даараӡа иуадаҩуп. Изыхҟьаз играждан позициоуп. Ҳәарас иаҭахуи, даҽаӡәызар ус иҳәар ҟалон: сара «Алашара» сахадоуп, сара ҿысымҭыр ҟалоит, даҽаӡәы иҩаат, даҽаӡәы иҳәаат, даҽаӡәы инапы аҵаиҩаат ҳәа ус иҳәаргьы ҟалон, аха ус имҳәаӡеит. Иара ажәлар рзыҳәаны дықәԥаҩын, уи аныԥшит. Иԥсҭазаара, нас, сара ус исыздырӡом, са ҳаиқәлацәаӡамызт азыҳәан, аха аҟаба-ӡыба рацәаны иаҵан. Аха ицәыригаӡомызт, алаф иҳәон, аччара бзиа ибон, ашәҟәқәа рыбзиабаҩцәа ҳәа убра дызхагылаз афонд аҿы убра аԥсыӡ шәҭахызар шәнеигьы ҳәа абас ҳаиҳәон, џьара ҳанеибабалак егьилагьы. Илаф, иҟазшьа ицәымӡызт, инирԥшӡомызт, ажәакала, ихьаа. Инирԥшӡомызт, аха иҩызцәа гәхьааигон. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, ақыҭа, абнахь, абни ақыҭантәи, Гәдоуҭантәи данааилак, абра ашәҟәыҩҩцәа иҟаз иҩызцәа ҳаибар иҭаххон. Колиа Ҳашыг иҟны даннеилак, сара дсыԥхьан снеигон, Алықьса Гогәуа диԥхьан дааигон, Гьаргь Гәыблиа диԥхьан дааигон, иҩызцәа зегьы ҳаизигон. Нас Колиа иҭаацәагьы ҳаҭыр ҳақәырҵар акәхон, аха ҳазхара ҳаицәажәон, ҳазхара ҳаибон, игәҭыхақәагь ҳәаны дцон. Уи ус баша ҟамлаӡеит, уи ҟазҵоз иара иуаҩра амни, ибжьы ҭганы изымҳәоз иҩызцәа рҿы иҳәар иҭахын, убри ала игәы ирҭынчуан. Уасил Шамон-иԥа, сара, нас, Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы иаҳасабала сшәазҵаарц сҭахын, иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа азыҳәан аԥсуа ҭҵаараҿы, алитература ҟәшаҿы планқәас акрыҟоума, абри аҩыза апрозаик изку, ма иаҳҳәап, ҭҵаарадырратә конференциак, мамзаргьы шәҟәык агьык ҳәа абас ала акрыӡбаны ишәымоума? Ҳара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҿиамҭақәа аҭыжьра аганахьала иҳагу даара ирацәаӡоуп, иара Дырмит Гәлиа инаиркны. Ну, академиатә ҭыжьра аӡбахә акәзар ҳазлацәажәо. Ҳәарас иаҭахуи, Алықьса Џьениа иҩымҭақәа ҭыжьтәуп. Уи аамҭа шьҭа иааит. Избан акәзар, сара исымоу ишәҟәқәа уажәы убриаҟара иҟалахьеит, ну, узаԥхьом, анбанқәа убом, иара «Анмираҳ — ҩыџьа рынцәахәы» иахьшәаны ишҭыҵызгьы зегьы акоуп аԥхьара уадаҩхахьеит, нас аграфика бысҳәом, значит, изысҳәо иҭыжьтәуп. Ҳәарас иҭахуи, ара даҽа проблема ӷәӷәак цәырҵуп. Абри иакадемиатәымзаргьы ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа ҭыжьра. Уи иашоуп, нас, ашәҟәы иԥсы ҭоу ихала еиқәиршәоит, иҭижьуп, аха ара ишыҟоу, уажәы иҳамоу аҿырԥштәаҿы иара дыҟам. Иабаҟоу, 30-ҟа шықәса ҵуеит, Мушьни Лашәриа зны статиак иҩын, иабаҟоу ашәҟәыҩҩцәа рнапылаҩырақәа? Ҳара уи аганахьала исгәалашәоит, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҳәон, алитературатә музеи ҟаҵатәуп ҳәа иқәгыларақәа рҿы. Уи ҳәарагьы ҳаҟәыҵит уажәы. Абарҭ анапылаҩырақәа роума ашәҟәыҩҩцәа рҭынха џьара иахьышьҭалаша ҟаҵатәуп. Уи Гәлиа имузеи, имемориалтә музеи иазхаӡом, уа аҭыԥ уиаҟара ыҟаӡам, ижәдыруан. Иҟаҵатәуп, избан акәзар, ну, аԥыхьашәара уадаҩхеит. Сара ҷыдала сасхьеит, аиаша азыҳәан, абри иҭаацәа рахь абри, уи ҳара, нас, иҵәахны иҳамоуп, егьиуп ҳәа сарҳәеит. Иҵәахны ирымоуп, аха ауаҩы ибаратәы, ауаҩы иаҳаратәы, ауаҩы икратәы, ауаҩы иҭиҵааратәы иҟаӡам. Иҭиҵааратәы иҟоу макьана, нас, ишәҟәқәа ирнылаз, нас агазеҭқәа. Агазеҭқәагьы абиблиотекақәа рҿы уамак агәра ганы сыҟаӡам, зегь шҳау. Изысҳәо, апроблемақәа ара ирацәоуп, рыӡбарагьы аҭахуп. Егьырҭ ашәҟәыҩҩцәагьы, ҳәарас иаҭаху, имацара иакәӡам, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәагьы рырҿиамҭақәа ҭуҵааразы уажә сара сакәым, аҭҵааҩцәа зегь тәахьеит, Ацгали ҳәа изышьҭаз Аргали. Убра аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызкны, иаҳҳәап, 30-тәи ашықәсазы иаҳа аматериалқәа ыҟоуп абра Аԥсны аасҭа. Абра Ҷанба изкны, Лакрба изкны, са сақәшәахьеит, ҷыдала, Фазиль изкны еиуеиԥшым асалам шәҟәқәа, Гьаргь Гәлиа изкны, уа иҟоуп ирацәаны, абра ибоуп шаҟа. Уи шеиҿкаатәу са исыздырӡом, иаҳҳәап, архив, аҳәынҭқарратә архив аҿы џьара ҭыԥк азыԥшаазар ҟалоит, мамзаргьы даҽа хазы иҟоу ҭыԥк азыԥшаазар ҟалоит, аха иҟаҵамзар ҟалаӡом, избан акәзар, ну, иара аҭҵааҩцәагьы ыҟаӡам, уа акадрқәа рзыҳәан аиҵахарақәа ҳамоуп. Аиаша азыҳәан, абыржәы астудентцәа ҳахрылаԥшуа гәыӷрақәак ыҟоуп. Ҟалап абас ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык алитература бзиа избо, агьама змоу ҟалап ҳәа гәыӷрақәа ҳамоуп, аха урҭгьы макьана иааӡатәуп, ршьапы иқәыргылатәуп. Ара ҩыџьа, хҩык ҳаанхеит ҳа ҳала. Аԥсуа литература шьҭа 100 шықәса нахыҵуеит, ус егьымариаӡам, аматериал рацәахеит. Ашәҟәыҩҩцәа иҭҵаам рацәаҩӡоуп. Урҭ ҭҵаатәуп, ҳәарас иаҭаху, иахьа зыӡбахә ҳамоу Алықьса Џьениагьы дналаҵаны. Зегь раԥхьа иргыланы иазгәаҭатәуп, ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа ҳәа уажәы иҟаҳҵаз аҟны иԥсхьоу, зыԥсҭазаара иалҵхьоу ауаа раԥхьа иргыланы рҩымҭақәа рҭыжьра рыхәҭоуп. Убри инаҷыданы ҳара ани ҳаҭҵааратә институт уара узхагылоу аҟны, уаҟа алитература аҟәша иҳамоу академиала рҩымҭақәа ҭҳажьуазар, уаҟа еиқәдыршәароуп. Даҽа ганкахьала ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, урҭгьы аплан иалаҵатәаны иара урҭгьы азхәыцроуп. Са сгәанала, абарҭ аххәышҭаарак, ашәҟәҭыжьырҭа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭеи, аинститути ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи, ну, иахьа ҳшаны ҳаҟоуп, аха ассоциациеи, абарҭ аԥшьа организациак, ҳәарас иаҭахузеи, акы, аҩымҭақәа реиқәыршәара аҟны рымчқәа еиларҵароуп. Егьи аҭыжьраҿы аҳәынҭқар усгьы аԥара ҳнаҭоит, ашәҟәҭыжьырҭеи егьи рҿы абра абарҭ аԥшьа организациак уаҩҵас рхы анааилак, са сгәанала, иара акультура ҳәа иҟоу, иахьатәи ҳара ҳлитература, иахьатәи ҳара ҳкадрқәа рыҩаӡара, ҳҳәынҭқарратә ҩаӡара, ҳкультуратә ҩаӡара азин ҳнаҭаӡом, урҭ иҳалшо зегьы-зегьы рыла еиқәыршәаны иҭаҳмыжьит. Ари ихы идгыло уаҩ дыҟаӡам, иԥсы ҭам ҳәа иҟаҳҵар иашаӡам. Уи зынӡакгьы иашаӡам, насгьы абри зны-зынла аиҿырԥшрақәа ҟарҵоит, еидыркылоит, иаҳҳәап, 60-тәи ашықәсқәа рзы абас иҟан, 70-тәи ашықәсқәа рзы уажәы уи иҟаӡам ҳәа. Ну, еиҿурԥшыр ҟалоит иуҭаху зегьы, аха аурысқәа ирҳәоит, каждое сравнение хромает ҳәа. Усҟан иҟаз аматериал, усҟан иҟаз, ҳәап, алитературатә материал иахьа иҟоу зынӡак еиԥшӡам. Усҟан иалагоз ашәҟәыҩҩцәа иахьа ихатәрахеит, том-томла рышәҟәқәа ҭрыжьуа иҟалеит, ари зегьы ашьҭыхра иахьа иуадаҩхеит. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа, аҽԥныҳәа аҟаҵара мариоуп, аха анагӡароуп иуадаҩу. Ҳара ҳагу ҳаҵкыс аӡәгьы издырӡом. Ҳагу рацәоуп, аха амҩа ҳақәуп, акакала иҳаӡбоит ҳәа соуп. Абыржәы издыруада, абар, шьҭа ахыркәшара ахьнеиуа аԥсуа литература аҭоурых, уа, ҳәарас иаҭаху, иара Алықьса Џьениа изкынгьы иҟоуп ахы. Убри ҳалгар, астудентцәа иахьа изыԥхьо ҳазырҭар, нас, ҳәарас иаҭаху ами, уаанӡа ҳазлацәажәоз апроблемақәа рахь ҳаиасуа. Иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы. Сгәы иаанагоит, нас, Алықьса Џьениа шәҟәыҩҩык иаҳасабала иҵаулара, имҽхак аҭбаара, играждантә позициа зеиԥшраз иақәшәоит ҳәа иахьатәи ҳцәажәарагьы абриаҟара иҿыцны, нас, иҿыцӡамзаргьы, еиҭах ҳарзыхынҳәны ишьҭаҳхыз апроблемақәа. Ну, агәрагьы ҳазгоит, нас, уи мышкызны ишыӡбахо ала, акы заҵәык иҟалаз ирласны иӡбатәуп, избан акәзар, иҟоуп абиԥарақәа изызҳауа абри аԥсуа культура, аԥсуа литература заҩсны ицо, абри ахьыршәыгәқәа иҟоу рзымдыруа иҳамамшәагьы сгәы иаанаго, уи рыцҳароуп ииашазы. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа шәахьааԥсаз.